جنہاں رل مل کے ݙینہہ رات کوشش کر کے ایسی پاک محفل دا اہتمام کیتے، جیندے وچ خالصتاً یا ذکر خدا تھیندا پئے یا ذکر مصطفیٰ تھیندا پئے۔ نہ کوئی سیاسی محفل، نہ کوئی سماجی محفل، خالصتاً اللہ تے اوندے حبیب دی یاد دی محفل، اللہ دی محبت تے اوندے حبیب دی محبت ݙسݨ آلی محفل۔ دعا فرماؤ کہ محفلاں تا قیامت آباد رہون، محفلاں کوں آباد کرݨ آلے وی آباد رہون۔ تاں دوستو، ٹائم لمبا تھی ڳئے، مختصر وقت، مختصر ڳالھ۔ آپاں خوش نصیب ہیں، اللہ راضی تھی پئے، اپݨا محبوب عطا کر ݙتے۔ دوستو، یاد رکھائے، پچھاں جتنے نبی آئے، انہاں وچ وی نبی سکدے رہن، منتاں کریندے رہن، اللہ سئیاں، ساکوں نبی نہ بݨا، اپݨے محبوب دا امتی بݨا۔ پر اللہ تہاݙے ساݙے تے راضی تھیا، اپݨا محبوب عطا چا فرمایا۔ آپاں خوش نصیب لوگ ہیں۔ دوستو، گھر گھر میلاد تھیندے پئن۔ اڄ حضور کوں تشریف فرمائے ہوئے کم و بیش 1450 سال، 1400 کجھ سال تھی ڳئے۔ تاں دوستو، جیڑھلے گھر گھر میلاد، وستی وستی میلاد، مسیتاں سجیاں ہویاں، گھر سجے ہوئے، سڑکاں تے رونقاں، جلسے ݙیہدے ہیں، ول معلوم ایویں تھیندے اے 1400 سال پراݨی ڳالھ نئیں، معلوم ایویں تھیندے حضور اڄ تشریف فرمائے۔ تاں دوستو، علماء تشریف فرما ہن، آپاں خوش نصیب لوگ ہیں۔ ہک ݙینہہ حضور مختلف علاقیاں واسطے دعا پئے فرمینن، مختلف ملکاں واسطے دعا پئے فرمینن۔ آخر کار اݙاہیں ہندوستان، ہند دے، تہاݙے ساݙے علاقے دے اشارہ فرمائے نے، فرمائے نے، یار، انہاں لوگاں واسطے صحابہ، آؤ دعا منگوں، اتھوں میݙے عاشق پیدا تھیسن۔ صحابہ خاموش تھی ڳئے۔ دعا توں بعد کجھ لوگاں سوال کیتا، سوہݨا، ٻئیاں دا ناں نئیں گھدا، جیڑھے علاقے دا ناں ہے، دعا منگدے آئے وے، ایں علاقے دے اشارہ فرمائے وے، اے فرمائے وے، ایں علاقیاں واسطے دعا کرو، ایں علاقے چوں میݙے عاشق پیدا تھیسن۔ سئیں، ساݙا تاں اے دعویٰ ہے، اساں وݙے عاشق ہیں۔ ہیں سوہݨا، اے کیا؟ او ساݙے توں وݙے عاشق؟ حضور نے فرمایا، تساں وی سچے، او وی سچے۔ سوہݨا، او کیویں؟ آپ نے فرمایا، تساں ݙیکھ تے عاشق بݨے وے، او اݨ ݙٹھے عاشق بݨے۔ تساں ݙیکھ تے عشق کیتے، او اݨ ݙٹھا عشق کریسن۔ پتہ اے چلا، حضور کوں پتہ ہئی کہ ایں علاقے چوں میݙے غلام پیدا تھیسن۔ دوستو، اڄ دنیا دے وچ تحقیق تھئی ہے، سروے تھئے، جتنے میلاد ایں پاک سرزمین تے تھیندے پئن، ٻیا دنیا اچ کتھائیں نئیں تھیندے پئے۔ پتہ اے چلا، اوں ویلے حضور نے فرمایا، اڄ دا ناں، اڄ دا ناں کہ میݙے عاشق پیدا تھیسن۔ دوستو، پتہ اے چلا، غیب دا علم یا خدا کوں پتہ ہے یا ول سوہݨے مصطفیٰ کوں پتہ ہے۔ تاں دوستو، الحمدللہ، موضع جمالہ ہک تاریخی شہر ہے، خالصتاً جیڑھلے عشق رسول دی ڳالھ آندی ہے، تاں ول اوں ویلے موضع جمالہ دی وی ڳالھ آندی ہے۔ آپ خوش نصیب لوگ ہیوے، اے بزرگ لوگ خوش نصیب لوگ، آپاں خوش نصیب۔ مدارس، مدرسے اچ کون پیدا تھیندن؟ او لوگ پیدا تھیندن جیڑھے قرآن پڑھدن یا ول نبی سئیں دا فرمان پڑھدن۔ تے دوستو، ہݨ ݙیکھو، قرآن دی شان ݙیکھو، قرآن کیݙی وݙی کتاب ہے۔ قرآن دے بارے خود قرآن نے آکھے، اپݨے بارے خود آپ اللہ نے فرمائے، میں اے کتاب جیڑھی نازل کیتی ہے، اگر اے میں کتاب کہیں پہاڑاں تے نازل کروں ہا تاں پہاڑ چوری چوری تھی ونڄن ہا۔ دوستو، غور کرائے، علماء فرمینن، پوری قرآن دی ڳالھ نئیں، اگر قرآن دی ہک زیر یا زبر پہاڑاں تے نازل کیتی ونڄے ہا، پہاڑ چوری چوری تھی ونڄن ہا، ریزہ ریزہ تھی ونڄن ہا۔ علماء فرمینن، ہک زیر یا زبر پہاڑ برداشت نہ کرین ہا۔ دوستو، اے ہے جلال قرآن، قرآن دا جلال۔ جݙݨ قرآن مجید نبی سئیں دے سینے تے اترا، ول پتہ ہیوے کیا تھیا؟ پورا جلال ختم تھی ڳیا۔ ول قرآن دا جلال ختم تھی کے جمال محمدی اچ تبدیل تھی ڳیا، جمال محمدی اچ تبدیل تھی ڳیا۔ آپاں خوش نصیب۔ ہݨ قرآن دی شان ݙیکھو، عمر پاک ٻیٹھن، آپ دے کول ہک بدو آندے، آہدے، سوہݨا، تہاݙے کول آیاں۔ کیویں آئیں؟ کیا آہدیں؟ مہربانی کرو، میکوں گورنر بݨا ݙیو۔ آپ نے فرمایا، توں حفظ کیتا ہوئے وی؟ کوئی نہ سئیں، سادہ قرآن پڑھا ہویاں۔ آپ نے فرمایا، ونڄ حافظ بݨ آ، ول میں تیکوں گورنر بݨا ݙیساں۔ آخر کار او آدمی چلا ڳیا۔ دوستو، کئی سال گزرے، او واپس نہ آیا۔ آخر کار ہک بازار وچ ملاقات تھئی۔ حضرت عمر فرمینن، ہیں میاں، توں اوہو ہیں جیڑھا آہدا ہاویں میکوں گورنر بݨاؤ؟ جی ہا سئیں، میں اوہو ہاں۔ حفظ کر گھدے؟ جی ہا کر گھدے۔ ول آیا کیوں نئیں؟ آ، میں عمر وعدہ کیتا ہئی، میں اپݨا وعدہ نبھاواں، تیکوں گورنر بݨاواں۔ تو دوستو، پتہ ہی وے، او بزرگ کیا آکھیا؟ اوں آکھا، سوہݨا، جݙݨ دا قرآن نصیب تھئے، قرآن حفظ کیتے، انہاں گورنریاں دے میݙی تک ہی نی پوندی، انہاں کرسیاں تے میݙی تک ہی نی پوندی، انہاں وزارتاں تے میݙی تک ہی نی پوندی۔ پتہ اے چلا، جیڑھا باعمل حافظ ہے، خدا ہی اوندے نال ہے، سوہݨا مصطفیٰ ہی اوندے نال ہے۔ کوئی طلب کائنی جہان دی۔ پتہ اے چلا دوستو، اے حافظ او لوگ ہن، انہاں دی قدر کیتی کرو۔ یاد رکھائے، قیامت آلے ݙینہہ حافظ جیندا جیندا ناں آہدا ویسی، خدا اوندے تے رحمت کریندا ویسی۔ کوشش کرو گھر دے وچ ہک ٻال حافظ ضرور ہووے، ہک عالم ضرور ہووے۔ اگر 15، 20 بھیݙاں ٻکریاں واسطے ہک، حافظ تے غور کرائے، ہک 15 ٻکریاں ہن، بندہ ودے، کیوں ودے؟ انہاں دا خیال کریندا وداں۔ 10 ڈھور ہن، پنج پتر ہن، او کیا ہے، چار پڑھدے پئے ہن، پنجواں جانوراں دی، او سئیں جانوراں دی نی تھیندی، انہاں دا خیال تھیندا پئے۔ ہݨ انصاف آپ کرو، 10 جانور ہن، ہک بندہ 24 گھنٹے کھڑے، ضرور کھڑے، انہاں دی ضرورت ہے۔ دوستو، اگر گھر دے 10، 15 فرد ہن، تاں انہاں واسطے ہک عالم دین دا ہووݨا ہی ضروری ہے، تاکہ انہاں دا خیال رکھے، او حداں کراس نہ کرن، اپݨیاں حداں اچ رہون۔ یاد رکھائے، ساکوں جݙݨ اے خیال آ ڳیا تے عمل چا کیتوسے، گھر گھر حافظ ہویا، گھر گھر عالم ہویا، ول کیا تھیسی؟ نہ ول اِتھ اڑسوں، نہ ول اُتھ اڑسوں۔ تو دوستو، مختصر، حکم دے مطابق کہ فلاں ڳالھ، ہک ݙینہہ حضور تشریف فرما ہن، کیا تھئے؟ ہک غلام آ کے کھڑ ویندے، ایویں ہتھ ٻدھی کھڑے۔ آپ فرمیندن، میاں پرے کھڑیں، کیوں کھڑیں؟ چپ کیتی کھڑیں، کیوں چپ کیتی کھڑیں؟ سوہݨا، اڄ کمال تھی ڳئی ہے، اڄ وݙی ڳالھ کر آیاں۔ آپ نے فرمایا، ݙس، کہیں ڳالھ کر آئیں؟ سوہݨا، ساݙی وستی کٹھی تھئی ہے، ہک کہیں بندے کوں سݙے نے، اوں نشاندہی کیتی ہے کہ اتھ کھوہ کھٹو، کھوہ کھٹے نے، پاݨی کوڑا نکل آئے، کوڑا ہی نہیں نکلا، اوندے اچ بدبو ہوئی ہے۔ سئیں، مہربانی فرماؤ، میں اڄ وݙی ڳالھ کر آیاں۔ پوری وستی غیر مسلم ہے، میں ہک واحد تہاݙا غلام ہاں۔ میں آکھیا، میں ویندا پیاں، سوہݨے کوں گھدی آناں۔ سوہݨا آ کے نگاہ ہی فرمیسن، دعا ہی فرمیسن، اللہ کھوہ کوں مٹھا چا فرمیسن۔ سوہݨا، میں تہاکوں گھنݨ آیاں۔ سوہݨا، مہربانی فرماؤ، میݙے نال چلو۔ حضور فرمیندن، اچھا، کھوہ کھٹیج ڳئے؟ جی ہا سئیں۔ پاݨی نکل ڳئے؟ سئیں، مکمل تیار تھی ڳئے۔ اوندا ناں کیا رکھے وے؟ سئیں، اوندا ناں رکھے سے بیسان۔ اوندا ناں کیا رکھے سے؟ بیسان۔ آپ نے فرمایا، ونڄو، اڄ میں اوندا ناں تبدیل پیا کرینداں، اڄ توں بعد اوندا ناں نعمان تھی ڳیا۔ بس اتنی ڳالھ تھئی ہے۔ صحابی کھڑے، حضور دا غلام کھڑے، حضور فرمیندن، ہݨ کیوں کھڑیں؟ سوہݨا، تہاݙے واسطے کھڑاں، نال ڄلسو، دعا فرمیسو، نگاہ فرمیسو، اللہ کھوہ کوں مٹھا چا کریسی۔ دوستو، بہت بڑا فقرہ۔ حضور نے فرمایا، اوئے میاں، چھڑا ناں تبدیل نی تھیا، پورا نظام تبدیل تھیا۔ ونڄ، تیݙا کھوہ مٹھا تھی ڳئے، ونڄ، فوراً ونڄ۔ بس اتنی ڳالھ ہئی۔ اوں ایں نہ آکھا، ڳئے نی وے، ݙٹھا نی وے، نگاہ نی وے فرمائی۔ بس عقیدہ جو پکا ہئی، بھڄا، وستی آلیاں کوں آکھوس، مبارک تھیوے، سوہݨے کول ڳیا ہم، تہاݙا کھوہ مٹھا کرا آیاں۔ کہیں کئی ڳالھ کیتی، کیونکہ او غیر مسلم لوک ہن۔ تو دوستو، آخرکار اوں آکھا، وݙیرے کوں چݨو۔ ہک وݙیرا چݨا ڳیا، پاݨی دا ٻوکا بھرا ڳیا۔ جݙلے اوں پیتا، خاموش تھی ڳیا۔ آکھوس، اوں چونڈی چوں بھرو، ہݨ اوں چونڈی چوں بھرو، ہݨ اوں چونڈی چوں، چوہاں چونڈاں چوں پاݨی بھرایا ڳیا۔ اتنا مٹھا، چپ کر تے کھڑے۔ لوک آہدن، ٻلیندا نئیں، کیا ہے، ذائقہ تاں ݙس، کیہو جیہاں ہے؟ آکھوس، کیا پچھدے وے؟ پاݨی تاں ماکھی کنوں زیادہ مٹھا تھی ڳئے۔ کیا پچھدے وے؟ آپاں سارے کوڑے ہیں۔ اے سچا، جنہاں دا کلمہ ونڄ پڑھیس، او ہی سچا۔ فیصلہ اے ہے، میکوں وݙا بݨائے وے، میں اے فیصلہ کرینداں، آؤ سارے چلدے ہیں۔ آپ ہی ونڄ کے سوہݨے دے غلام ونڄ کے بݨدے۔ تو دوستو، ݙیکھو، باقی جتنے نبی ہین، میں اڳے وی ڳالھ کیتی ہے کہ کیا تھئے، انہاں جو کوئی کہیں، انہاں دے منݨ آلے، کلمہ پڑھݨ آلے آ کے پچھے، سوہݨا کیا کروں؟ انہاں ایں نی آکھا ایں کرو، انہاں اللہ سائیں توں پچھے، سوہݨا کیا کرݨے، سوہݨا کیا کرݨے؟ یاد رکھائے، آپ توں پہلے 124000 نبی ہین، کہیں نبی دی اے جرات نہ ہئی، اپݨی مرضی نال کوئی فیصلہ، جو کوئی نویں ڳالھ آئی ہے، حکم تھئے، اونویں کیتے نے۔ آقا کریم دی شان ݙیکھو، جیڑھلے اللہ نے محبوب کوں بھیڄے، ایہی فرما ݙتے، محبوبا، جݙݨ دل کرے چند ݙو ٹوٹے چا کرائے، جݙݨ دل کرے لتھے سورج کوں چا ولائے، جݙݨ دل کرے پتھلاں کنوں کلمہ چا پڑھوائے۔ تاں آپاں خوش نصیب ہیں دوستو۔ ݙیکھو، اللہ کیݙا راضی تھیا۔ جݙݨ حضور مکے تشریف فرما تھئن، اوں سال کہیں گھر دھی نی ڄمی، ہر گھر پتر ڄمے۔ اتنی بارش، اتنا سبزہ، جانور اتنے موٹے ہن، محسوس تھیندا ہئی، نہ نر دا پتہ لڳدا ہئی، نہ مادہ دا پتہ لڳدا ہئی، محسوس تھیندا ہئی، انہاں دے پیٹ پھٹ ویسن۔ تاں دوستو، کہیں گھر دھی نہ ڄمی، او لوک دھیاں دی قدر نہ کریندے، دھیاں کوں زندہ دفن کر ݙیندے ہن۔ ݙیکھو، ایندا مطلب اے، ہر گھر اللہ نے پتر ݙتا تاں حضور دے صدقے پتر عطا فرمایا۔ تاں دوستو، مختصر ڳالھ، قصہ لمبا ہے، مختصر، جݙݨ اماں حلیمہ نے حضور کوں چا تے ݙاچی تے ٻلہائے، ٻڈھڑی ݙاچی، ٻڈھڑی ݙاچی، اوندے طاقت غیبی آئی ہے، او جوان تھی ڳئی ہے، اتنی طاقت آئی ہے، ول او قافلے جیڑھے اماں حلیمہ توں پہلے چلے ڳئے ہن، جیڑھلے انہاں قافلیاں کوں اوں ݙاچی نے کراس کیتے تاں سب قافلے رک ڳئن۔ انہاں ݙاچی تے ݙٹھے، اماں حلیمہ تے ݙٹھے، کیونکہ ݙاچی جوان تھی چکی ہئی۔ انہاں نے مبارک ݙتی ہے کہ اماں، تیکوں مبارک، مکے ڳئی ہیں، ݙاچی تبدیل کر آئی ہیں۔ اماں، تیکوں مبارک، تیݙی سواری ٻڈھڑی ہئی، ہݨ توں نویں گھن آئی ہیں، لوی سواری ہے۔ اماں، تیکوں مبارک۔ اماں حلیمہ کھلی تے ٻولی، کیا آہدیاں پیاں وے؟ کیا آہدے پئے وے؟ سب نے آکھا، تیکوں مبارک، مکے ڳئی ہیں، سواری بدل آئی ہیں۔ اماں حلیمہ ٻولی، کملیاؤ، سواری نئیں بدلی آئی، سوار بدلا۔ تاں ݙیکھو، آقا کریم دے پیر لڳن، ݙاچی نوجوان تھی ڳئی ہے، غیبی طاقت آ ڳئی ہے۔ پتہ اے چلا، حضور جتھ نگاہ چا فرماون، خدا اتھ کرم چا فرمیندے۔ تو دوستو، یاد رکھائے، کݙاہیں دل نی چھوڑنا چاہیدا، کݙاہیں ساکوں ناشکری نی کرنی چاہیدی۔ الحمدللہ، ݙیکھو، ہݨ فصلاں نی تھیاں، کہیں کوئی ایسا گھر ہے، جئیں گھر چلھا نہ چلا ہووے؟ فصلاں تھیون یا نہ تھیون، روزی دا وعدہ خدا نے کیتے۔ ݙیکھو، ریٹ لڳن یا نہ لڳن، ہݨ دھانج دی فصل خراب تھی ڳئی ہے، مگر ول وی او قادر کریم ہے، روزی ݙیندا پئے۔ جݙݨ ساݙے عقیدے ٹھیک تھی ڳئے، ول بکھ کائنا آسی۔ بکھ کیوں آندی ہے؟ ساݙے عقیدے غلط ہن، ساݙے ذہن خراب تھی ڳئن۔ تو دوستو، ہک دفعہ ہک بزرگ سفر اچ ہن، کیا تھئے؟ سفر دے وچ ہن، آپ نے ݙٹھے ہک کھوہ کھڑے، کھوہ دے کول ونڄ کے آپ پاݨی پیوݨ پئے ڳئن۔ پاݨی دی کوشش کیتی نے، پاݨی نی لبھا، پاݨی جھکا ہئی۔ آخری ڳالھ، غور کرائے، بہت بڑی ڳالھ۔ آپ نے رسا چاتے، برتن نال ٻدھے، آپ نے اوکوں کھوہ اچ سٹے۔ غور ہے نا بابا؟ آپ نے برتن چاتے، اوندے نال رسا ٻدھے، اوکوں کھوہ اچ سٹے، برتن کھوہ اچ ڳئے، پاݨی ول وی جھکا ہئی۔ آپ نے ٻیا رسا ٻدھے، ول وی پاݨی جھکا ہئی، پاݨی کجھ جھکا رہ ڳئے، پاݨی تک برتن نئیں پہنچا، آپ پاݨی نئیں پی سڳے۔ تو دوستو، کیا تھئے؟ آپ انتظار اچ ٻیٹھن، کوئی ٻیا قافلہ گزرسی، انہاں کول رسی ہوسی، میں رسی گھنساں، مزید پاݨی تک تھاں پہنچسی۔ تو دوستو، اچانک کیا ݙیدھن، ہک ہرن ہے، ہرن آندے، آ کے کھوہ اچ ݙیدھے، ول آسمان تے ݙیدھے۔ تاں ایں دوران کھوہ دا پاݨی اپݨے آپ اتے تھیوݨ پئے ویندے، اتے تھیوݨ پئے ویندے، حتیٰ کہ او کنیاں تک پاݨی آ ویندے۔ او جانور پاݨی پی گھندے، او بزرگ وی پاݨی پی گھنن، مگر چپ کر کے ٻہہ ویندن، دل اچ خیال کریندن، اللہ سئیاں، اے کیا تھی ڳیا؟ اللہ سئیاں، اڄ کمال تھی ڳئی ہے، میں کوشش کیتی ہے، رسیاں ٻدھین، پاݨی تک نی پہنچ سڳا۔ ہک بے زبان جانور ہرن آئے، اوں ݙٹھے تے ول اتے ݙٹھس، پاݨی آپے ٹر کے آ ڳئے۔ دوستو، غیب وچوں آواز آئی، اللہ دے بندیا، اللہ دے نیکا، توں رسی دی تانگھ اچ ٻیٹھا رہے، او خدا دی تانگھ اچ ٻیٹھا۔ خدا دی تانگھ رکھیے، خدا اوندی ضرورت پوری کر ݙتی ہے۔ تو دوستو، یاد رکھائے، جݙاݨی جݙاݨی کوئی مسئلہ بݨے، مصیبت آوے، پریشان نی تھیوݨا۔ تساں شکر پڑھائے، خدا مزید۔ شکر۔ دعا فرماؤ، اڄ دی اے پاک محفل قبول فرماوے۔ اللہ سئیں محفل دے صدقے ساریاں دیاں جھولیاں کوں آباد فرماوے۔